Республикаса Юралысь Владимир Уйба сетіс выль патераясысь ключьяс Микуньса олысьяслы, кодъяс таӧдз олісны киссьӧм керкаын. Емдін районын уна патераа керка босьтчисны кыпӧдны кык во сайын «Оланін да карса гӧгӧртас» уджтас подулын. Регыд нин татчӧ овмӧдасны матӧ 200 мортӧс. 90 квартир будем заселять. Дась 90 патера. Керкасӧ кыпӧдӧм могысь видзим 373 миллион шайт. 270 миллион сетіс фонд, 100 миллион вичмӧдіс республика, и сӧмын 3 миллион босьтім районса бюджетысь. Йӧзыс тайӧс важӧн нин виччысисны, налы торйӧн нин нимкодь, мый керкаысь неылын сулалӧны школа, детсад да вузасянінъяс. Если сравнить, где я жила на самом отшибе, Таӧдз ме олі Микуньын, бокын. Зэв сьӧкыд вӧлі воӧдчыны кар шӧрсянь, торйӧн нин ыджыд сумкаясӧн. Ковмывлі весиг медавны такси, медым ӧтчыдӧн ставсӧ ньӧбны, мед сэсся дасысь карӧ не ветлыны, а ӧні ставыс лоас орччӧн. Республикаса Юралысь чолӧмаліс карса войтырӧс да содтіс, мый талун Комиын кыпӧдӧны бур керкаяс, кӧні окота овны. Конечно, пожелание новоселам, чтобы дом был крепостью, крепостью от невзгод, от плохой погоды, от ненастий, но чтобы при этом двери всегда были открыты для радости, счастья. И, конечно, мы ждем, что новые дома, новые квартиры всегда будут наполняться детским радостным возгласами, криками, потому что мы же для чего живем с вами? Для того, чтобы построить дом, посадить дерево и родить ребенка. И лучше не одного. Владимир Уйба сетіс ключьяс да донъяліс выль патераӧс. Сылӧн кывъяс серти, «Оланін да карса гӧгӧртас» уджтас подулын Емдін районын июль помӧдз йӧзлы сетасны нӧшта 180 патера. А ставнас республика пасьтала юр сюянін вичмас 600 мортлы. Тадзи республика сикӧртас уджтаслысь медводдза этап. Сы серти йӧзӧс вуджӧдісны патераясысь, мый шуисны овны шогмытӧмӧн 17-ӧд вося январь медводдза лунӧдз. А сэсся кутасны збыльмӧдны 22-ӧд вося программа.